Ofainɛ, ni wɔba nɛɛ, ni wɔbashishi amɛ, wɔna akɛ nyɛfee kusum yɛ shia. Ba ko je, shia mli ko na akɛ, Kusum ni wɔfeɔ yɛ shia mli ko ji, ni wɔba, sani wɔtu gbatu. Ejaakɛ, nibii srɔtoi srɔtoi, awoɔ body kɛ nibii. Wɔ ni wɔba, wɔnyɛ, kɛ wɔnyɛ wɔnane fɔji. Wɔ ni wɔba pɛ, sani wɔnyɛ atu wɔ, kɛ wɔba shia. Bɛni. Obaana akɛ, kɛ eshɛ shia ko fɛɛ shia ko, edamɔ shi, obaana kusum ni wɔdamɔ shi. Yɛ shia fɛɛ shia, yɛ jɛmɛ. Ni wɔyashɛ. Wɔ ni wɔba, sani wɔbi, ewa bi agbɛ. Ofainɛ, namɛi, onukpai namɛi yaa, ni kɛ. Onukpai ni yaa ko ni. Onukpai lɛ, kɛ wɔya Agbaa, wɔŋ wɔyi. Dantu wɔlu. Wɔŋ lɛ ta jɛ. Ni yaa ko ni, wɔyɔɔ wɔyɛ kome, wɔyɛ nɛmɛ. Ni maŋtsɛmɛi, lɛ mba, amɛkɔ sa mi awo. Ni kpakpa ŋkɔ na. Kɛ lala ŋkɛ jɛ wɔ maŋtsɛ. Ni yɔɔ, lɛ wɔ amɛkɔ sa mi awo. Kɛ ojɔɔ ba, kɛ ka bɛ bɔ sa amaniɛ. Kɛ lɛ ni wɔba nɛɛ, wɔna akɛ ji, amɛkɛ naagba ko kwraa bɛ biɛ. Wɔ amɛfee wɔ shia amaniɛ. Ni ojɔɔ ba, mi awa eko lɛ nu. Ni wɔbu jɔɔmɔ wɔ amɛ. Ofainɛ, ni nyɛbashɛ wɔna akɛ shi, nyɛna kɛ nibii ko ni shi, ofainɛ, no, manyɛ magbala. Oo, manyɛ magbala, mama wa wo, nyɛna, edi wɔ goal. Kɛ bɛ wɔyɛ, wɔya ŋma wo kɔkɔ. Wɔ ni wɔna wɔshɛ biɛ pɛ, sani wɔjɔɔ nɔ. Wɔna akɛ shi nyɛ, yibɔ yibɔ. Wɔtsɛɔ lɛ yibɔ yibɔ. Yɛ kukwɛ, wɔtsɛɔ lɛ yibɔ yibɔ. Ni wɔbaye lɛ ŋkpai. Shi wɔba, tee ni wɔkɛtee, sani wɔba, sani wɔjɔɔ nɔ. Wɔji nu ni wɔmiikɛjɔɔ nɔ. Onu. Ofainɛ, ni nyɛfee, ni mɛɛ kusum ni tsɛ ni abaafee. Ja maŋ tee skul dã. Dani eko ŋkɔ ba dani wɔba maŋ shi fo. Maybe on the ninth. Ŋmaa baaya skul. Wɔbaadu ŋmaa. Wɔna fee wɔna abele ko ni wɔkɛye afi lɛ. Ofainɛ, oyɛ shɛɛ ko aloo naawiemɔ ko ni obaasumɔ akɛ. Oyɛ shɛɛ, naawiemɔ ko ni mawie pɛ kɛ. Ofainɛ wa, ni kɛ, akɛ, kɛ maŋ tee skul, akɛ adu ŋmaa kpaa bɛ. Wɔsumɔɔ ni maŋ nɛɛ afee tiŋ kun. Amɛnɔ osɔfoi, asafobii ni amɛsɔsɔ mɔ yɛ gbaa yɛ. Amɛha wɔnu nii yɛ shia. Kɛ oba so bi so ni, amɛha wɔnu nii. Amɛha wɔnu nii kwraa. Bɔ ni asaa amɛ ni bɔ ni afee ko ni akɛ shi kɛ, akɛ no bi shi kɛ. Mɔ ko akawo maŋ ko, be no mɔ, onu akɛ shi etswa mɛni ko ekpɛ. Aloo ewie. Akɛ maŋ fɛɛ ko, onu. Mɔ ko kɛ ko, mɔ ni kɛ fo, amralo fo ayi. Onu. Kɛkɛ adu ŋmaa. Kpaa bɛlɛ. Ayi. Sɔɔmɔ, wɔ mic, aloo instrument. Kɛ eyɛ inside yɛ, atswa music. Wɔle kɛ dumɔ tsi lɛ kɛ asafobii amɛwie, wɔnyɛ kɛ amɛwie tsu, no lɛ afee nɔ ko ni. Onu. Ofainɛ, biɛ wɔna akɛ shi, kɛ eba lɛ akɛ mɔ ko tɔ̃ nɛkɛ mla nɛɛ nɔ. Onukpai yaa ni amɛyaloo amɛnibii yɛ, gbɛ yɛ, nakai ka nɔ. Oo, ani gbɛ, ayɛ right akɛ esa ni alo. Kɛ etswa ni sanka sɛɛ lɛ, kɛ amɛnyɛ amɛya tɔ̃ ni, ni abaaya around. Ona, ni akɛ, mɛnɛmɛi, city guard aloo police baafata he. Ni abaaya patrol. Shi ni wɔbɛ tɔ̃ ji yɛ shia shia. Ona, kɛ otee shishi ni mɔ. Yɛ, right akɛ kɛ otee ni amɔ ni akɛ maŋ ja ni. Sani onyɛ oha amɛ letter. Akɛ shia yɛ nɔ jɛ ni. Tɔ ba yɛ kome ya ni kɛ amɛwole nibii yɛ. Ona, kɛ amɛkɛ tɔ̃ eko klo, eyi, ebɛ fine, ebɛ gbɛ nɔ, eji gbɛ fitemɔ. Bɔ wɔ shia nɛɛ particular, wɔ shia nɛɛ ni na wolo, nyɛmaŋ mɔ ko akɛ shi, ekɛya, la kɛ amɛja nibii yɛ. Ya kɛ okɛtee pɛ, ebaafee nii sane. Eko bi lɛ wo ni eno kɛtee, ni akwɛ, emli ni kwɛ nɔ bɛ nɔ. Ona, ebɛ fine, eyi bɛ gbɛ nɔ. Ni mɔ ni ba ni ye ye kuma ni aloo afee kusum wɔna akɛ shi ni ko kɛ da ni di, da kɛ si ni da ba. Ofainɛ, ba ni ba gbla ni fee akɔ efite kusum lɛ he. Oo, efite kusum, kusum gbo. Tamɔ bɔ ni wɔjɛ ni wɔba. Tamɔ bɔ ni wɔjɛ ni wɔba. Ni wɔjɛ ko ni wɔna wɔdumɔ shi wɔ. Ni wɔna wɔtsu wɔyi, wɔtee nɔ wɛ. Ofainɛ. La kɛ nɔ ko jɔ kɛba, maŋtsɛmɛi amɛba ni amɛyawa eko. Onu. Ofainɛ tsɔɔ akɛ enɛ jɛ maŋtsɛ dɛ ni ba, ofainɛ ba ni ba, tsɔɔ maŋtsɛ. Ni ji Ga maŋtsɛ. Ni ji kɛ ni wɔjɔɔ ba lɛ fioo. Kɛ wɔjɛ mɔ ba, ni ba, ba wa eko. Ni tabutu. Eko ŋgbɛ ba ja, eko agbo. Kɛ fi bo. Ba mi ba ma wa eko. Ofainɛ ni afi enɛ nɛ. Ofainɛ mɛɛ shia ni nyɛsɛɛ ni baafi? Lɛ sa ko. Yoo, nyɔŋ wa dɔŋ wa kɛ bɔ ni, ni ba kɔ wɔ sɛɛ, ni tswa mɔ ni. Kɛ shi da kɔ ba government, ya kɛ shi, kata, ni tswa nu ni anu, na ku tsɛ kpa wɔ nu tsɛ, wa kpa fai, kɛ ma ibu lɛ ba, kɛ ma ya ransom mɛ o. Onu. Wɔ, ni wa dɔŋ. Onu. Kɛ ni kɛ gbɛ dɔŋ. Onu. Wɔ yɔɔ mɔ, onu. But mɔ, be ni ye na wɔ kɛ wɔ yoomo hu baya ni wɔ kɛ lɛ a. Wɔ Dantu wɔ yɔɔ. Wɔ mɛi ni wɔda nɛɛ wɔle busu sako wɔ na. Afi lɛ ni shɛ lɛlɛ, kafee ni akɛkɛ shɛ afi lɛ. Afi lɛ. Oshishi. Wɔji. Wɔji. Wɔbagbe naa nɔ kɛshi. Omɔ mi. Aye nɔ kɛshi. Shɛ akokora fu bɛ ɔkɔde shɛ enu ni atɔ afi ayi ba afi bi. Azan. Shi ya wo gbɛ naa yɛ shia naa kpa mi sɛɛ. Naa ma ni naa ma mi ya. Ya ma mi sɛɛ fɛɛ ni ma. Wa shia mi. Ofainɛ, kusum nɛɛ ni afee nii ji nɛɛ. Egbla ni bi ya. Naa tsu kusum. Naa kɛ nyɛ naa kɛ ba. Sani kusum fee nii. Fee naa ji. Naa kɛ shɔŋ. Ofainɛ kɛ di ni aya bu na da. Mɔ ni bu. Be fɛɛ sɛɛ, shi ni yɔɔ ni mama. Miisuma kɛjɛ fɛɛ, mɛi ni yɔɔ Gamaŋ nɛɛ, mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ fɛɛ. Ni sha afi nɛɛ, miisuma mɔ ko fɛɛ mɔ ko abɛ shia. Agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ. Wɔsumɔɔ akɛ wɔtsake wɔshia nɛɛ. Shi ebala akɛ ntɛntɛ fioo ebajɛ shia nɛɛ. Wɔmiibi maŋ ebulɔ lɛ, kɛ nu wulɔmɔ, onukpai fɛɛ ni yɔɔ shia nɛɛ mli, Koni mɔ fɛɛ mɔ kɛ enane afi shi. Ni mɛi ni kɛɛ amɛsumɔɔɔ ni atswa shia ni ama shi. Koni nakai mɛi wɔkɛ amɛ wɔji. Kɛ amɛye blɔbɛ ni afee. Kɛ amɛka shi amɛwo ni afee lɛ amɛ. Ni amɛtsu afã. Nɔ ni yɔɔ amɛnaa ni amɛbawie. Ni amɛyagbɛ ni akɛsaa shia. Shi be ni mɛi komɛi ashia efee fɛo, wɔ, wɔshia efee. Wɔ ebɛ yigbɛ nɔ. Kɛ wɔnyiɛ gbɛjianɔ aya kɛ wɔyɔɔ be ni esa, ni de wɔyɛ wɔshia nɛɛ. Wɔmiikpa mɔ ko fɛɛ mɔ ko fai, kɛ maŋsɛɛbii fɛɛ fai, ni amɛbapia wɔsaa wɔshia nɛɛ. Wɔsumɔɔ akɛ, wɔ oblahii bii ni futu wɔ, mɛi ni agbɔ kɔ amɛlumɔ ko wɛ, amɛka hat, akɛ, amɛbi hat, asɛɛ lumɔ ko. Wɔmiikpa fai koni wɔshia nɛɛ bii yɛ, lɛɛlɛŋ akɛ bulɛ kɛ wɔ ko wɔ diɛŋtsɛ. Wɔmiikpa nyɛ fai, omɔ kɛ awo ko bo asafoatsɛ, kaafee asafoatsɛ nii. Aha ko bo nii jaase, kaawo nii jaase nii. Aha ko bo wulɔmɔ, kaawie atas wulɔmɔ. Wɔmiikpa nyɛ fɛɛ fai, nyɛhaa wɔshia akã shi. So far as akɛ nɔ ni abaatsi, obaafee nakai nɔ ko gbonyo. Ni abaatsi otã. Ni abaakɛɛ shia nɔ jɛ pɛ, bɔ ogbe wɔshia yi. Wɔ mla kã, ni miikpa onukpai fɛɛ ni yɔɔ biɛ fai. Akɛ, mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni jɛ shia nɛɛ, ni aafee nii gbonyo ko, ni atsi etã, akɛ biɛ ejɛ, miisumɔ nyɛ kɛ nyɛnine aŋmɛ mɔ. Ni akabote shia nɛɛ mli. Otswa ni omanye juna. Atsɛɔ mi Nii Lante. Miji enyɔ. Lala, Abidjan. Aje kusum. Ofainɛ, obaanyɛ obagbala kusum lɛ mli nɛɛ fɛɛ fɛɛ. Ŋmɛnɛ nɔ ni atsɔɔ lɛ oshibaa. Ole akɛ kɛ obaafee ŋmɔ, loo obaadu nii lɛ, esa ni oyahu ŋmɔ dani, dani mɔ kɛ mɔ miitsɛ pɛ, kɛ okɛ wu lɛ wo shi nɔ, kɛ okwɛ ejwɛ egba yɛ naa. Yoo, ŋmɛnɛ aya hu ji shibaa. Ofainɛ, ni amɛba shia, ni amɛba shia afee kusum. Ofainɛ, obaakpa amɛ kɛ kusum ni abaafee ŋmɛnɛ. Ŋmɛnɛ lɛ, shitswaa pɛ ni abaafee. Ejaakɛ kusum lɛ, ŋmɛnɛ kusum lɛ, kɛ naagbee wɔkɛba, wɔshidaa kɛ shitswaa pɛ efee wɔ. Kɛ wɔgbala, kɛ ŋmɛnɛ otsi lɛ, wɔbaakpe yɛ biɛ kɛ nɔ, kɛ wɔdu yɛ, wɔdu ko bɛ sɛɛ nɔ ni wɔbaafee. Ofainɛ, oyɛ shɛ, aloo, mɛni nɔ kɛba maŋbii kɛ mɛi ni yɔɔ maŋ? Yoo, shɛɛ fioo pɛ ni miyɛ. Toiŋjɔlɛ, no nɔŋŋ haa maŋ yaa nɔ. Wɔ kɛ mɛi ni sa, amɛyeee lumɔ, ni shika hewɔ, amɛforce ni amɛye lumɔ, no haaa ni Ga ajɔ. Wɔ saa kpamɔ kɛ wɔsɔlemɔ ji, nɛkɛ nii nɛɛ esa afo, ni Ga ajɔ, wɔkɔ wɔkpakpa wɔ. Ofainɛ. Manye juma wala. Gbɛi ji Nii Lante, Nii Kojo Lante Second, Trom Sɛntsɛ, ni ŋta shi nɛ. Agba ji. Afi lɛ shi. Afi aba nina wɔ. Shidaa pɛ, okɛ yɛ otsɔ fɛɛ. Ejaakɛ ni na. Wɔda Nyɔŋmɔ shi akɛ, wɔda Nyɔŋmɔ shi akɛ Afi lɛ eba nina wɔ. Nɔ pɛ ni yɔɔ mli ji, Lante Djan kusum lɛ nɔ tsa kɛjɛ blema. Ni bɔ ni amɛbafee, nakai pɛpɛɛpɛ. Wɔjie egbɛ mli. Wɔkɔ fata. Nɔ ni pɛ bɛ wɔkpa ji ekomefeemɔ kɛ nɔyaa. Ejaakɛ kɛ okɛ kutu kpɔtɔ tsu wa. Wɔ wɔkɛ anɔkwale atswa Ga maŋ. Koni Ga akɔ enɔ kpakpa egu. Ŋmɛnɛ Nii Dantu eyaba shi, eyahu emɔ. Okpɔ sɛɛ aba shi. Akɛ wɔ agba, wɔ hu, wɔbu nuumo lɛ. Ni ja aba nɛɛ, wɔkɛ wɔkɔ lɛ eba shi, wɔkɛ wɔtsɛ lɛ eba shi. Nɔ ni gbɛ ni wɔkpaa gbɛ ji, wɔnitsumɔ eba naagbee ŋmɛnɛ. Nɔ ni wɔkpaa gbɛ ji, wɔsɛɛ otsi Ju lɛ, wɔbaaha wɔ adumɔ. Ni nakai lɛ, maŋ nakai wɔde kɛjɛ Israel kɛba. Ni no otsi lɛ, wɔbaaha. Wɔna afee ni shi ajɔ, ni mla ko, ni maŋ aba. Wɔta shi. Wɔji Ga, wɔji Ga klɛŋklɛŋ. Wɔyɛ Ga fɔŋ. Shia nɛɛ gbɛi ji Nii Dantu We. Biɛ atsɛɔ biɛ Nii Dantu We. Yoo, shɛɛ ni yɔɔ kɛha maŋsɛɛbii lɛ ji, wɔshia nɛɛ shia wulu ni. Wɔyɛ mɛi saŋŋ yɛ maŋsɛɛ. Wɔbii, wɔnyɛmimɛi, wekumɛi yɛ maŋsɛɛ. Nɔ ni wɔkpaa gbɛ ni sa akɛ amɛbawa wɔ pɛ ji, wɔshia nɛɛ eda, shi eda. Amɛbawa wɔ, ni wɔshia ada. Mɛni Ga fɛɛ sa amɛshia. Ona amɛ yɛ maŋsɛɛ, amɛkɛ shika aba. Aloo amɛtsa aba. Ni amɛma wɔshia fɛɛ fɔ amɛha wɔ. Koni no tsɔɔ akɛ shi Dantu We bi ji. Enɛ kɛji obatsu enɛ, jɔɔmɔ kpakpa, ani ma. Ejaakɛ tsɛmɛi oo, tsɛmɛi oo, akɛ, okɛ mɔ ji onyɛ kɛjɛ maŋsɛɛ, enɛ obatsu, jɔɔmɔ kpakpa baafee. Wɔkpaa gbɛ akɛ shi, wɔbaawa, ni amɛna nɔ ko, ni amɛbawa wɔ. Wɔkɛ sa wɔshia, wɔsa fɛɛ wɔ, ni ba, tswa fɛɛ ba. Manye Abraham. Gbɔmɔ ni ji mi ji Sɛntsɛ Osu ni ji etɛ. Migbɛi bɛ ato mi yɛ Osu Amantra Odate Sɔŋ We. Kɛ matsɔɔ Lante Djan We gbi ji ni yɔɔ Osu, ekome ji wɔ. Wɔji yitso yɛ jɛmɛ. Miji efa yɛ Osu we. Shi wɔji ekome yɛ Osu we, ni ji Odate Sɔŋ We. Yoo, owiemɔ nɛɛ ni obi lɛ, eŋɔɔ minaa waa. Yɛ afi nɛɛ yitso ni ka wɔkusum lɛ nɔ ji ekomefeemɔ. Ejaakɛ shi akɛɛ ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ. Hewɔ no ji nɔ ni ka afi lɛ. Ekomefeemɔ, nɔ hewɔ ni wɔkɔ ji, wɔfɛɛ wɔna akɛ shi Ga fɛɛ egbɛ. Kɛjɛ Ga, kɛya Osu, kɛya La. GaDangme fɛɛ egbɛ. Kɛji wɔfɛɛ wɔbaayɔse, etsɛko tsɔ, wɔna akɛ shi wɔ asafoiatsɛmɛi fɛɛ bua amɛyi naa ekome yɛ blɔfo wiemɔ mli akɛ afee conference. Fɛɛ kɛya Ga kpɛ. Hewɔ no ha ni wɔkɔ nɛkɛ yitso nɛɛ akɛ shi ekomefeemɔ. Jɔɔmɔ ni akɛ sane ni obi lɛ ŋɔɔ minaa. Kɛ akɛɛ kusum lɛ, bei pii lɛ, wɔblahii abii ni wɔmiiba, wɔkɛɔ lɛ akɛ shi kɛ onu gbɛi kusum lɛ, wɔkɛɔ lɛ wɔŋ nifeemɔ. Shi esoro kusum, esoro wɔŋ. Kusum lɛ, jɔɔmɔ ni wɔmɛi ni wɔtee blɔfomɛi akusum, skul lɛ fɛɛ akɛɛ ku kɛ su, no pɛ ji Ga wiemɔ ni wɔnu akɛ kusum. Oo, Lante Djan We bii aloo Gamɛi, wɔku kɛ su mli wɔyɔɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ bɔ ni tsɛmɛi tsɔ hiɛ ni amɛwie lɛ, ayaba shi, ni ji nu, hiimɛji ekrɔ, amɛkɔ enaa ajwa ko we. Asaa shikpɔŋ tamɔ bɔ ni La maŋtsɛ, La Lante Djan We maŋtsɛ wie lɛ, asaa shikpɔŋ. Kɛ obaadu nii ni osaaa shikpɔŋ tamɔ afite odu, onu odu. Obaasaa shikpɔŋ, koni wɔsɛɛ otsi ni ka wɔhiɛ, wɔya ni maŋ ni yɔɔ, akɛjɛ blema teteete Israel, kɛ wɔshikpɔŋ, wɔkpɛ nɔ ni baajɛ mli kɛba. Ŋmɛnɛ shi ni wɔta, eji be shibaa. Ni mishɛɛ wiemɔ ni yɔɔ ji, enɛ gbi fɛɛ gbi ni mana hegbɛ yɛ camera hiɛ, ewɔ. Akɛ shi ni mita shi lɛ, tamɔ bɔ ni mitsɔɔ akɛ shi mijɛ Odate Sɔŋ We yɛ Osu Amantra. Minɔ mli tuuntu ji blema wɔ footballer ko ni eho, ni ji Odate Lamptey. Ni mitsɛ lɛ shi eba. Ewa kpo lɛ, kɛji ena akɛ shi omɛ nɛɛ, namɔ ni, mi nɛ yu, ŋmɛnɛ mita Dantu We yɛ Lante Djan We. Ni ena akɛ shi ŋmɛnɛ mita Lante Djan We, mitsɛ lɛ akɛ shi eba shia yɛ Amantra yɛ Osu Odate Sɔŋ We. Ni wɔwa wɔtswa shia wɔma shi. Nakai nɔŋŋ ebawa, ela akɛ eba biɛ hu. Ebawa ni wɔtswa biɛ hu wɔma shi. Wɔle nɔ ni enyɛɔ efeɔ, ni wɔle nɔ ni ebaanyɛ efee. Ŋtswa omanye aba nɛ. Manye aba. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Odate. Ofainɛ, ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Odate Mills. Ofainɛ, mɛɛ shia mli ojɛ? Mijɛ Dantu We. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Odate Lamptey, mijɛ Dantu We yɛ biɛ nɛɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Kwei Boye the first, Kaneshie Atofotsɛ, mijɛ Dantu We. Atsɛɔ mi Emmanuel Nii Lante Lamptey, mijɛ Dantu We. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Lante, mijɛ Dantu We katsɛ. Okay. Atsɛɔ mi Nii Lante Lamptey, Dantu katsɛ. Katsɛ. Ofainɛ, kɛ akɛɛ katsɛ, ofainɛ, obaanyɛ obagbala mli fioo atsɔɔ? Nɔ hewɔ ni ato mi katsɛ, kɛji eshɛ kusum feemɔ, ni abaawo nii ni ashwaa, atoɔ mɔ ni hiɔ ka ni ashwaa nii. No hewɔ Dantu fee mi katsɛ, koni mahi ka ni akashwa nii. Ofainɛ, leebi nɛɛ, ni ji ŋmɛnɛ Ju, wɔna akɛ aje kusum shishi yɛ Ga, ni bɔ ni aha ni wɔle lɛ, Dantu We ji he ni jeɔ shishi klɛŋklɛŋ. Wɔle leebi nɛɛ amɛtee ŋa nɔ aloo ŋmɔ, ni amɛyasaa ŋmɔ. Wɔna akɛ nyɛfata he leebi nɛɛ ni atee ba. Gbɛ ha he akɛ maŋbii lɛ, abɛŋkɛ onukpai lɛ ni tee, obaanyɛ obagbala no mli fioo aha? Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Klɛŋklɛŋ wɔbaasumɔ ni wɔŋa Lante Djan We bii fɛɛ ni ekpele je. Ejaakɛ wɔ Lante Djan We bii lɛ, wɔji mɛi ni wɔfa fe mɔ fɛɛ mɔ yɛ je lɛ mli. Kɛ otee kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Shwilao, jeŋ koji ejwɛ, ji kpawo lɛ fɛɛ wɔfa fe amɛ. Ni oblahii kɛ oblayei ni ona ni nyiɛ kusum lɛ hiɛ kɛ sɛɛ fɛɛ, wɔji mɛi ni wɔŋgba gbɛ kɛha lumɛi ko ni amɛwo. Ejaakɛ yɛ kusum naa, kɛji aba, esaaa ni akɛ nɔ ko foɔ amɛhiɛ loo amɛsɛɛ. Wɔkɔ naa ni oblahii kɛ oblayei nyiɛ sɛɛ kɛ hiɛ, wɔgbaa gbɛ wɔhaa amɛ, bɔ ni afee ni amɛbaho kɛ toiŋjɔlɛ. No hewɔ ni ona ni wɔfata he. Shi shiabii tuuntu ji wɔ. Mɛi ni ona fɛɛ, Lante Djan We bii sɔŋŋ ni. Ofainɛ, aji, ejaakɛ gbɛ bɛ he akɛ shia kroko baafata he, aloo kusum naa esa ni Lante Djan We bii pɛ ni amɛya ni amɛba? Tamɔ bɔ ni oye ogbe kɛɛ, Lante Djan We bii pɛ ji mɛi ni feɔ nɛkɛ kusum nɛɛ kɛjeɔ shishi, dani shia shia aloo akutsei akutsei lɛ nyiɛɔ sɛɛ. Kɛji Lante Djan We kɛɛ efee lɛ, belɛ Ga nyɛɛɛ efee nɔ ko nɔ ko. Ni ofainɛ, ni wɔkɛ onukpai lɛ wie lɛ, amɛha ni wɔnu akɛ afi nɛɛ theme ni amɛyi shi ji ekomefeemɔ. Mɛni ji ojwɛŋmɔ, nibii pii yɛ Ga biɛ ni abaanyɛ abawo nɔ akɛ no, obaafee shi amɛkɛɛ ekomefeemɔ. Ofainɛ, obaanyɛ oba owie? Yɛ no sɛɛ, matsi maha wɔ chairman lɛ koni enyɛ ewie nɔ ko yɛ nɛkɛ ekomefeemɔ nɛɛ, ejaakɛ onukpa ni. Ah, eshɛ. Klɛŋklɛŋ wɔkɛ shidaa baaha mɔ fɛɛ mɔ ni ebawa ni wɔtsu nɛkɛ kusum nɛɛ. Kɛ wɔnyɛmi yoo lɛ baabi ekomefeemɔ he sane lɛ, tamɔ bɔ ni wɔle yɛ Ga, Ga shia fɛɛ shia nɔmɔ yɛ jɛmɛ, béi yɛ jɛmɛ. Lante Djan We pɛ ji shia ni nɔmɔ bɛ. No hewɔ ni wɔfee akɛ, aloo wɔwie akɛ, esa ni ekomefeemɔ aba Ga, bɔ ni afee ni Ga, he ni wɔtɔtɔ yɛ, ni wɔtswa Ga kɛma shi. Wɔ, oti ni nyɛkɛma nɔ ji ekomefeemɔ. Ni nii hewɔ ni nyɛkɛma nɔ ji, nyɛshia mli ejɔ. Bɔ ni nyɛna akɛ shi Ga ejɔ. Anɔkwale. Bɔ bɛ nyɛtao ni Ga fɛɛ afee ekome. Ni ekaba lɛ akɛ nyɛshia pɛ ni. Ekomefeemɔ, yoo. Ofainɛ, ni wɔkɛ onukpai lɛ wie yɛ shia mli, amɛku sɛɛ ha ni wɔnu akɛ shia damɔ shi edaa, ni atao ni awa ni atswa shia kɛma shi. Na, muti muti fioo ko yɛ he. Ofainɛ, nɔ ko obaanyɛ obagbala mli fioo kɛha mi? Ah, eshɛ. Nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, kɛ mawie nɔ ko yɛ he lɛ, ebaafee naagba. Ejaakɛ tsɛmɛi lɛ, amɛto amɛyi akɛ amɛbaaya tsu mli koni amɛyasusu nakai wiemɔ he, bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔtswa wɔshia wɔma shi. Hewɔ enɛ tsu mli wiemɔ sane. Ofainɛ, yɛ kusum lɛ hu he lɛ, wɔna akɛ shi leebi lɛ mli ni onukpai lɛ ba ni aha gbɛ ni gbɛ nɔ fɛɛ efee dioo, wɔna akɛ shi yɛ Ga biɛ, kɛ efee lɛ, gbɛ nɔ yɛ gidigidi fioo shi. Ni kusum hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ha gbɛ ni onukpa aya hɔ. Shi wɔna akɛ shi osɔfoi kɛ wɔ, wɔ fɛɛ wɔ osɔfoi ji mɛi komɛi, amɛ mount tent kɛ nibii ni amɛfee sɔlemɔ ni amɛ use mic kɛ blɔmɔ kɛ nibii. Gbɛ he yɛ he nakai aloo gbɛ bɛ he nakai? Yɛ anɔkwale mli lɛ, kɛ Lante Djan We fã ni aya ŋmaa ŋmɔ mli lɛ, esa ni gbɛ agbele. Enɛ hewɔ wɔ oblahii lɛ, wɔnyiɛɔ nyiɛɔ ni wɔshwieɔ mɛi. Ni wɔbaakpa Ga kɛtee kɛtee fɛɛ fai akɛ kɛ be shɛ ni Lante Djan We bii hu lɛ, amɛgbele gbɛ. Mɛi ni fee sɔlemɔ, amɛ pause down, aloo makɛɛ amɛmɛ. Kɛ tsɛmɛi ho amɛgbe naa koni amɛtsa amɛsɔlemɔ nɔ. Wɔbaakpa mɔ fɛɛ mɔ fai koni amɛye amɛbua wɔ yɛ nɛkɛ wɔnitsumɔ nɛɛ he. Ofainɛ, okwɛ yɛ sane ko ni ebaasumɔ akɛ kɛbaha maŋbii, mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, kɛ Dantu We, sorry, Dantu We bii fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ, kɛ wɔ mɛi ni kpaako wɔmiiba, kɛ wɔle kusum lɛ, ni akɛ kusum lɛ hu tsɔse wɔ, ni wɔ ni wɔna nibii nɛɛ fɛɛ, eyafee tamɔ nɔ ko ehe kɛha wɔ. Mɛi komɛi kɛ ana lɛ akɛ wɔmiijamɔ. Wɔ esa ni amɛkɛ amɛhe baawo. Ofainɛ, nyɛyɛ nɔ ko wiemɔ yɛ nɔ? Kɛ mawie, matsɔ nyɛ kpaa nɛɛ nɔ, maba omanye yɛ mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ. Bei pii lɛ, mɛi komɛi wieɔ akɛ wɔ Ga kusum lɛ, wɔŋ ni, jeee wɔŋ ni. Solo wɔŋ ni, solo kusum. Enɛ afee ni wɔbanina, ni wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ni tsɔ hiɛ lɛ, no mli lɛ, blɔfomɛi kɛ Bible bako, shi amɛjaa Nyɔŋmɔ pɛpɛɛpɛ. Ni bɔ ni amɛjaa Nyɔŋmɔ ji, shia fɛɛ shia yɛ jemawɔŋ. Hewɔ akɛni amɛyeɔ anɔkwale kɛ jalɛ sane hewɔ, amɛfeɔ lɛ akɛ kɛji amɛbi nii kɛtsɔ jemawɔji lɛ nɔ, eyeɔ emuu. Ni kɛ obaakwɛ nakai bei amli lɛ, nibii gbohii bɛ. Onu shishi? Shi bianɛ, nɛkɛ nibii nɛɛ hewɔ efee tamɔ anyaŋe wɔ kusum lɛ. Ni miitsɔ nyɛ kpaa nɛɛ nɔ, miiha Lante Djan We nyo fɛɛ nyo ko anu akɛ jeee wɔŋ ni, mi Kristofonyo ji mi. Miyaa Presby. At the same time, miji ushers ni yɔɔ Ga kpokpaa nɔ, Presby fɛɛ amɛ onukpa. Shi miyaa sɔlemɔ, miyeɔ communion, mifeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Shi kɛ mikusum fɛɛ, eji akɛ, no mli lɛ, be ni mile, mile akɛ wɔŋ, shi sane ko ba, ni akɛɛ yɛ Ɔtsɛ We, ni miba ni mina akɛ jeee wɔŋ ni, kɛ obote wɔshia mli, ni kɛshɛ wɔkɛ la tsuuu nii, wɔkɛ daa tsuuu nii yɛ jɛi, kɛ obote wɔ ŋmatsu lɛ mli lɛ, obaana Bible, obaana Quran, obaana tesbih, obaana rosary, dani obaana sɛi, kɛ buta ni ma shi. Eta. Hewɔ jeee wɔŋ ni, hewɔ miikpa mɔ fɛɛ mɔ fai, ni Ganyo fɔmɔbi, aloo Lante Djan We fɔmɔbi akɛ, amɛba, afi nɛɛ wɔkɛ ekomefeemɔ, ni ekomefeemɔ lɛ mli hewalɛ yɔɔ. Wɔna akɛ shi nti nti eba, ni wɔji mɛi ni wɔbaanyɛ wɔfee nɔ ko ni Gamɛi fɛɛ ana akɛ shi kɛ be yɛ shia, shia shwere. Hewɔ wɔmiikpa fai, mɔ fɛɛ mɔ aba, ni bo obaakwɛ. Jeee nɔ ni yɔɔ shi kɛ obaakwɛ, ni ona akɛ wɔŋ ni eya, ni kɛ obaakwɛ, ni ona akɛ jeee wɔŋ ni, kɔkɔɔkɔ nɔ fɛɛ nɔ awo shi, ni wɔtsɔ wɔ Lante Djan We wɔma shi. Miitsɔ nɔ ni maha mɔ fɛɛ mɔ afi afi, ni miwo ŋaa kɛha Gamɛi, Ga maŋtsɛmɛi kɛ wulɔmɛi, eshɛ wɔ afi. Ni wɔna akɛ kɛ eshɛ afi lɛ be lɛ, ni atsɔɔ mi nakai nti nti, mɛi komɛi yahaa wɔ oblahii abii komɛi adɛŋ nɔ ko, ni amɛbafeɔ buulu. Afi nɛɛ wɔmiikpa amɛ fai. Yehowa duromɔ wɔ kusum lɛ nyiɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Hewɔ wɔsumɔɔɔ nakai nɔ ko aba. Ejaakɛ bɔ ni amɛfiteɔ wɔ Ga gbɛi efa. Wɔmiikpa amɛ fai. Maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ, wulɔmɔ fɛɛ wulɔmɔ, ewo ebii, ewo bii ŋaa. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ esafoŋbii awie, ni nakai tu tsulamɔ, ejaakɛ wɔ Gamɛi kusum lɛ, no ji kusum ni kɛ obote ŋmalɛ mli lɛ, onaa yɛ mli. Pɛpɛɛpɛ akɛ wɔ Ga kusum lɛ, enyiɛ Nyɔŋmɔjamɔ gbɛ, wɔkɛ tu kɛ nɔmɔ yeɔ wɔ afi lɛ. Hewɔ ŋaa fioo ni mitao mawo Ga maŋ nɛɛ, amɛtswa ni omanye abla wɔ. Kɛ channel lɛ hu lɛ, channel lɛ hu lɛ, Fioo ni mitao mawie kɛshi nɔ ni mibla onukpa wie lɛ. Klɛŋklɛŋ maba Lante Djan We bii kɛ Gabii fɛɛ de omanye. To start with, we were meant to believe akɛ shi kusumfeemɔ, eji wɔŋjamɔ. Last year was my first time ni mikɛba shia nɛɛ, because shia nɛɛ, biɛ ji he ni mitsɔ jɛ. Shi kɛ miwo, because we were meant to believe akɛ shi everything that is being done here was fetish. But ni miba, mibana akɛ no shia ni ji shia wulu lɛ, afo la yɛ biɛ. Ni agbɛnɛ hu akɛ nidiŋ hu bote shia mli. Etsɔɔ akɛ shi bɛ, it has nothing to do with fetish. Yeah. Ewɔ, bana esu ni fee ya akɛ shi afi fɛɛ afi lɛ, masumɔ matsi mabɛŋkɛ ni nilee aloo nikasemɔ ni yɔɔ kusumfeemɔ mli lɛ, mɔ mana nakai nilee lɛ. Yeah. Well, I was really, really, really happy. Very, very happy to be part of Lante Djan We shibaa kɛ ŋmaadumɔ, ŋmaafaa kɛ Hɔmɔwɔ kɛ emli nibii lɛ fɛɛ. Yeah. Afi fɛɛ afi lɛ, kɛ afi lɛ ofata he aloo, ni obaana afi nɛɛ fɛɛ ji ni ofata he? I started coming last year. Yeah, I was part of it from preparations of last year. And I've said over and over again, okay, I'm also a chairman for Lante Djan We Bii Art Center. Agbɛnɛ wɔyɛ, wɔ chairman lɛ hu yɛ biɛ for Happy Days. We've been encouraging every Lante Djan We fɛɛ akɛ shi amɛba shia. So na to bring everybody together. And tamɔ bɔ ni theme lɛ hu for this year, ekomefeemɔ. Tamɔ bɔ ni mi brothers onukpai wie lɛ, ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ. Ni wɔnyɛ ni wɔtswa Ga wɔma shi ni ekomefeemɔ bɛ wɔteŋ. Yes, wɔbaakpa Ga Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ fɛɛ fai akɛ shi amɛba this time ni wɔfee ekome, ni wɔtswa Ga wɔma shi. No, be nɛɛ ni nyɛfee yɛ shia mli lɛ, be ni shia mli bii pɛ ni baanyɛ abafee, aloo maŋbii hu baanyɛ aba abafata he? Kɛ mawie nɔ ko yɛ nakai yitso lɛ he, yɛ Ga, kɛ wɔbaakwɛ, numɔyeli etsɔ nɔ ko ni ekɛ yiŋtiyiŋti baa yɛ Ga. Wɔkɛɛ wɔmiibua Lante Djan We bii anaa. Lante Djan We bii lɛ wɔyi fa waa diɛŋtsɛ. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ ekɛ wɔ baafee ekome, ni ebafata wɔhe, ni wɔbua Lante Djan We bii anaa, wɔbaana akɛ wɔyi fa. Kɛ eba lɛ akɛ wɔkɛ mɔ kroko bafata wɔhe, ni wɔsɛɛ, wɔ wɔtee, ni amɛbii ayi nɔ, ni ekɛɛ Lante Djan We nyo ni, shi lɛ eyeɔ maŋtsɛ yɛ Lante Djan We shia mli lɛ, te wɔfeɔ tɛŋŋ? Enɛ hewɔ wɔtaoɔ ni wɔbua Lante Djan We bii pɛ naa, bɔ ni afee ni wɔna Lante Djan We bii lɛ wɔyi kulɛ. Wɔ, kɛ ni otsɔɔ mi biɛ, atsɔɔ akɛ bii lɛ nyɛfee kɛha shia, be ni efee ni nyɛna shia bii, shia bii lɛ fɛɛ kɛ Lante Djan We bii. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ.